Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 15. Elifazi anaamba Ayubu anav̱urya kumuthuwa Mulungu. Ndo Elifazi Muthemani akidzigidzya akiamba, "Vidze mut'u mwenye hekima ni kudzigidzya asiyo kuaza, hedu kuidzaza ndaniye na p'eho ya mwambolero wa dzuwa? Vidze anadima kushindana na maneno gasigo mana, hedu kushindana na maneno gasigofaha? Ela uwe unabanda kumwogoha Mulungu, na unazulia ibada mbere za Mulungu. Kwani uthiriri wa kwako unakaambira kanwako zho zha kunena, nawe unatsagula kunena kijanja. Kanwako mwenye kanakuhukumu, si mimi, manenogo mwenye ganashuhudia dzuluzo. Vidze ndiye mut'u wa kwandza kuzhalwa, hedu we wazhalwa kabila virima kuumbwa? Vidze we wakwendasirikiza muthunganano wa siri ya Mulungu? Vidze yo hekima ni yako we h'akeyo? Ni hiro urimanyaro fusirorimanya? Ni hiro urielewaro, ro riro k'ari lwazu kwehu? Kahi yehu funa enye nyuwi na athumia zhomu. At'u mario ni athumia zhomu kuriko babayo. Vidze, ko kufarijiwa ufarijiwako ni Mulungu, ni ut'u uthithe sana kwako? Go manenoge ga upore ni mathithe kwako? Mbona moyo unakuhenda utsukirwe, na mbona go matsogo ni mathune? Hatha unaihenda rohoye imulozere mongo Mulungu, na kunena maneno dza gago? Vidze mudamu ni kit'u chani hatha akale safi? Ye ariyezhalwa ni mwanamuche ni kit'u chani hatha akale muhachi? Mulungu k'aamini hatha o aerie, na ko mulunguni nako si kusafi matsoni mwake. He seze mudamu ariye ni tsukizo na mukolo, ahendaye uthiriri here anwaye madzi? Sirikiza hedu nikwanyese, garyahu nirigogaona nindaganena. Garyahu garigonenwa ni enye hekima, bila kufitsa chochosi, marichokihokera kula kwa babi zao. Ambao ao h'akeye magerwa yo ts'i hasiho mujeni kukira kahi yao. Muthiriri ni kugalagala kwa utsungu maishage gosi. Atesaye andziye ni kuugula miaka yosi iriyoikirwa. Andasikira sauti za kwagoha, wakathi wa dheri andavamiwa ni iye athekaye nyara. Mui k'aamini kukala andauya kula kizani, na anatharizwa ni mushu. Ni kuthanga-thanga ili apate chakurya, kuno anaamba kihiko? Anamanya kukala siku ya kiza i hehi naye. Thabu na kulumira vinamwangiza woga. Ni kumushinda here muthawali ariye thayari-thayari kwa viha, kwa kukala adzagoloza mukonowe kumuheha Mulungu, na kudzionya kinyume na iye mwenye nguvu zosi. Kwa kudzionya ni kushambulia kinyume cha Mulungu, kuno ana ngao ndziho. Kwa kukala usowe udzaudzaza mav̱unya, na chunuche kidzakala kiziho kwa mafuha. Andaishi kahi za midzi iriyo ni gandzo, kahi za nyumba zisizokala mut'u yeyosi, nyumba zirizopangirwa kukala ts'umbi za kifusi. K'andakala thajiri bule hedu ushahawe kudumu, na hatha malize k'azindakala nyinji kahi za ints'i. K'andachimbira kula kizani, ndimi za moho zindaihenda mitsaye inyale. Kidza andauswa ni pumzi ya kanwa ka Mulungu. Asidzikenge bule kwa kukuluhira kit'u kisicho mana, kwa kukala kihuhu ndo kindichokala marihoge. Andarifa kamili kabila wakathiwe, na kitaiche k'akindawanda bule. Andakala here muzabibu ubagarisawo matunda kabila kuiva, here mizeituni ikut'ayo maluwage. Kwani at'u masiomwogoha Mulungu mandakala t'asa, na mahema ga at'u mahalao uhongo gandasha na moho. Ni kusila mashaka na kureha ui, mioyo yao ni kusila ukengi.